ເຈົ້າເນາະ ສະບາຍດີ. ຖືວ່າມື້ນີ້ກະເປັນອັນດີໜຶ່ງທີ່ວ່າທັງປະທານບໍລິສັດ ແລະກະຄະນະ ເພິ່ນມາຮອດມາເຖິງພີ່ນ້ອງກຸ່ມເຮົາເນາະ ໂດຍສະເພາະຢູ່ເຂື່ອນ. ກ່ອນອື່ນເໝິດກະຂໍສະແດງຄວາມນັບຖືມາຍັງເຈົ້າພາບເນາະ ແລະກະຍັງຜູ້ອາວຸໂສ ຜູ້ຊົງຄຸນວຸດທິ ທັງຍິງທັງຊາຍ ແລະກະໄປຮຽນທາງປະທານບໍລິສັດ ແລະກະຄະນະ. ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ ສຸນໄທ ພົງຂາວ. ມາພີ້ ມາພີ້ ມາເບິ່ງ. ພີ່ນ້ອງເຮົາກະຊິຈື່ໜ້າຈຳຕາຢູ່ດອກເນາະ ກັບຜູ້ອື່ນບໍ່ໄກເນາະ. ລູກຮັກຄົນເຖົ້າເຕັມມານີ້ເນາະ. ຖ້າຜູ້ດອນນີ້ກະແມ່ນນ້ອງ. ຈັ່ງວ່າບໍ່ໄດ້ຖິ້ມໄດ້ປະກັນດອກ ອ້າຍນ້ອງຊຸມນີ້ ຈຶ່ງວ່າມາຮອດມາເຖິງ ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍນຳພີ່ນ້ອງກຸ່ມຫ້ວຍເຂື່ອນເຮົານີ້ ຕົ້ມລ້າງປຸຍນ້ຳລົງມັນ. ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ໃນມື້ນີ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເຮົາຊິໄດ້ ມານັ່ງເບິ່ງໜ້າຈໍເດີ ຄວາມເຂົ້າໃຈກັບທາງໜ້າຈໍ ກະຢ່າມັນຕິ ບັກຫຳ ຫັ້ນກະມັນມານັ່ງນຳກັນຢູ່ ພລັສໂກລດ໌ເຮົານີ້ຕື່ມ ເນື່ອງຈາກວ່າເພິ່ນກະໄດ້ເຄື່ອນໄຫວຢູ່ພາຍໃນປະເທດລາວເຮົານີ້ ໂດຍສະເພາະຢູ່ທາງພາກໃຕ້ເຮົານີ້ເນາະ ແຕ່ສະຫວັນນະເຂດລົງມາ ກະຖືວ່າຫຼາຍແຫຼະ ໄດ້ 3 4 5 ປີແລ້ວ. ຈັ່ງຊັ້ນກະບໍ່ທັນມາຮອດເມືອງປະທຸມພອນເຮົາ ມື້ນີ້ເພິ່ນໄດ້ເອົາເລື່ອງດີໆ ຂ່າວດີໆ ມາສູ່ພີ່ນ້ອງກຸ່ມຫ້ວຍເຂື່ອນເຮົານີ້. ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະກະຮຽກຮ້ອງທັງພີ່ນ້ອງຢູ່ທັງໝົດເຮົານີ້ ໃຫ້ພາກັນຕັດສິນໃຈເພື່ອຕິດຕາມ ໂຕໃດຢາກຖາມເພິ່ນກະຖາມ. ຖືວ່າທັງອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນມາຮອດ ບຸນບໍ່ຫຼາຍສາຍບໍ່ຍາວນີ້ ເຮົາບໍ່ພໍ້ເພິ່ນໃດ ບໍ່ພໍ້. ແຕ່ຊິໄປຫາເພິ່ນຢູ່ບໍລິສັດຍັງບໍ່ພໍ້ນະເນາະ. ອັນນີ້ຖືວ່າພີ່ນ້ອງເຮົາກະມີໂອກາດຫຼາຍ ແຕ່ວ່າໄດ້ມາເຫັນກັນໃນເທື່ອນີ້ກະສະແດງຄວາມດີໃຈ ແລະ ຊົມເຊີຍນຳພີ່ນ້ອງ ທີ່ຕັດສິນໃຈມານັ່ງ ມາຮ່ວມຟັງ ຄືວ່າໃຫ້ເອົາບົດຮຽນທີ່ເພິ່ນໃຫ້ໃນມື້ນີ້ນີ້ ສະສົມໄປຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍເນາະ ສະສົມເອົາບົດຮຽນຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍ ເພື່ອເອົາຮິບໂຮມເອົາເຂົ້າໃສ່ກັນ. ຖ້າໃຜຈື່ຫຼາຍກະແຮງດີ ແມ່ນວ່າຜູ້ຈື່ບໍ່ຫຼາຍກະຈື່ເລັກຈື່ນ້ອຍ ເອົາໂຮມເຂົ້າໃສ່ກັນກະຫຼາຍເອງເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນເປັນກຽດອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອບັນດາທ່ານຈະຮູ້ຈັກກັບທາງບໍລິສັດເພິ່ນ ແລະກະຮູ້ຈັກເຖິງຜະລິດຕະພັນເພິ່ນ ແລະກະເພື່ອບໍ່ເປັນການແກ່ຍາວເວລາ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍເຊີນທ່ານ ຕົບມືຊົມເຊີຍທ່ານ ສັນຕິ ພາພອນ ເນາະ. ໂອເຄເນາະ ກະສະບາຍດີເປັນທາງການ ກະຄືມາມື້ເຊົ້ານີ້ກາຍບ້ານເຮົາໄປເນາະ ໄປເກືອບຮອດນ້ຳໂຂງພຸ້ນເດເນາະ ບອກແບບວ່າເຂົ້າໃຈຜິດກັນເດ ເພິ່ນວ່າຂ້າມຂົວມາໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ ຄິດວ່າແມ່ນຂົວຕະພຸ້ນເດ ບ້ານເຮົາບໍ່ແມ່ນບ້ານຫົວເຄືອເດ້ ເນາະ. ແມ່ນໄປຈອດລົດຢູ່ໝ່ອງເພິ່ນຂາຍປີ້ງໄກ່ເນາະ ກະເລີຍວ່າເພິ່ນວ່າກາຍມາໂລດວ່າຊັ້ນ ເຂົ້າໃຈຜິດກັນຈັກໜ້ອຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ກະຄືແນະນຳຕົວເອງເປັນທາງການເລີຍ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ ສັນຕິ ພາພອນ ກະຄືເປັນວິຊາການຂອງບໍລິສັດໂດຍຕົງເລີຍເນາະ. ໂດຍປົກກະຕິເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຈະລົງເຂດປາກຊ່ອງເປັນຫຼັກເນາະ ທາງໜ້າເຮົາກະລົງຢູ່ ແຕ່ວ່າເປັນສ່ວນໜ້ອຍ. ທ່ານໃດເຄີຍໃຊ້ປຸຍບໍລິສັດເຮົາ ເຄີຍໃຊ້ແລ້ວບໍ່ອີ່ພໍ່? ຍັງເນາະ ແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ທາງຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະ ໄດ້ຮັບກຽດກະຄືຈະບັນຍາຍກ່ຽວກັບເລື່ອງປຸຍສູ່ເຮົາຟັງ ປຸຍເຄມີທີ່ເຮົາໃຊ້ວ່າແຕ່ລະສູດມັນ ເຮົາເຄີຍໄດ້ຟັງຍັງ ຍັງເນາະ ແລ້ວມື້ນີ້ເວົ້າສູ່ກັນຟັງເນາະ. ເລື່ອງຫຼັກໆເນາະ ທີ່ທາງເຮົາລົງມາເນາະ ທີ່ຈະເວົ້າສູ່ຟັງກະຄື ໜຶ່ງ ເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບບໍລິສັດ ວ່າບໍລິສັດເຮົາຄວາມເປັນມາແບບໃດ, ສອງ ມາກ່ຽວກັບປຸຍເນາະ, ສາມ ມາກ່ຽວກັບສະມາຄົມ ເມື່ອເຮົາເຂົ້າເປັນສະມາຊິກບໍລິສັດແລ້ວ ເຮົາຊື້ແລ້ວນີ້ ສະມາຄົມນີ້ມີການຊ່ວຍເຫຼືອແບບໃດ? ເຮົາຈະໃຊ້ເວລາຢູ່ປະມານ 10 ຊົ່ວໂມງ. ໂອ້ 10 ຊົ່ວໂມງບໍ່ນອນກ່ອນບໍ່ເນາະ? ເນາະ ເວົ້າຫຼິ້ນ ເວົ້າຫຼິ້ນ ເອົາປະມານຊົ່ວໂມງກວ່າໆເນາະ ເພື່ອເປັນຄວາມເຂົ້າໃຈທັງເບິດເລີຍວ່າເລື່ອງລາວທີ່ໄປທີ່ມາຂອງບໍລິສັດເຮົາແບບໃດເນາະ. ໂອເຄ ບໍລິສັດເຮົາປົກກະຕິແລ້ວເຮົາຈະໄປທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍເດ້ເນາະ ມີການໂຄສະນາຕ່າງໆ ເລື່ອງປຸຍເຮົາຖືວ່າດັງແຮງເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທາງສວນເນາະ ເຮົາກະລົງແບບນີ້ແຫຼະຕະຫຼອດ ມີເອກະສານຄົບຖ້ວນເບິດເລີຍທີ່ເຮົາລົງໄປຫຼັກໆເລີຍ. ບໍລິສັດເຮົາມີຊື່ວ່າ ບໍລິສັດພລັສໂກລດ໌ລາວ ຂາອອກຂາເຂົ້າຈຳກັດພຽງຜູ້ດຽວເນາະ ຄວາມໝາຍສິນຄ້າຂອງບໍລິສັດເປັນປຸຍ ເປັນສິນຄ້າຕ່າງໆ ແມ່ນເຮົານຳເຂົ້າມາຈັດຈຳໜ່າຍພຽງຜູ້ດຽວເນາະ. ຖ້າວ່າມີຄົນອື່ນທີ່ບໍລິສັດອື່ນນຳເຂົ້າມາກະແມ່ນບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າໂຕນີ້ເຮົາຈຳກັດພຽງຜູ້ດຽວ ໝາຍວ່າເຮົາສາມາດແຈ້ງປັບໃໝໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະຄືບໍລິສັດເຮົາ ຫຼັກໆແລ້ວທີ່ເຮົາລົງມາເນາະ ຄື ໜຶ່ງ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈເລື່ອງປຸຍກ່ອນເນາະ ປຸຍເຮົາກະຮູ້ເນາະ ບາງຄົນຊິຄິດວ່າປຸຍນີ້ຄືກັນເບິດຫັ້ນແຫຼະ ກະແມ່ນເດ້ ກະຄືກັນຊື່ຄືປຸຍເນາະ ແຕ່ວ່າເບື້ອງໃນກະສອບມັນຈະບໍ່ຄືກັນ ຄຸນນະພາບຈະບໍ່ຄືກັນ ລະປຸຍແຕ່ລະສູດຈະແຕກຕ່າງກັນ. ໜຶ່ງນີ້ໃຫ້ເຂົ້າໃຈເລື່ອງປຸຍກ່ອນ ຫຼືວ່າປຸຍບ້ານເຮົາເອີ້ນປຸຍເຄມີເນາະ ແຕ່ວ່າພາສາລາວເປັນຝຸ່ນວິທະຍາສາດ ແຕ່ເຮົາເອີ້ນນຳໄທເດ້ ເປັນປຸຍເຄມີ ປຸຍເຄມີ ເຮັດໂຄສະນາຕ່າງໆ. ສອງ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈເລື່ອງພືດກ່ອນ ວ່າພືດນີ້ມັນຕ້ອງການຫຍັງເປັນອາຫານ ທີ່ໃນກະສອບປຸຍເນາະ ເປັນຝຸ່ນຕ່າງໆ ກໍແມ່ນຢູ່ ວ່າຝຸ່ນເອົາໃສ່ມັນກໍງາມ ແຕ່ວ່າພືດມັນຕ້ອງການຫຍັງຈາກປຸຍທີ່ເຮົາຊື້ໄປ. ເຂົ້າໃຈເລື່ອງດິນເນາະ ເຂົ້າໃຈຫຼັກການໃສ່ປຸຍທີ່ຖືກຕ້ອງ ແຕ່ວ່າທາງນາເຮົາບໍ່ຍາກດອກ ພຽງແຕ່ວ່າຫວ່ານໄປປຶບມີນ້ຳມັນກໍຊຶມລົງແລ້ວ. ແຕ່ທາງສວນນີ້ບາງຄົນກໍໃສ່ຜິດ ຜິດກໍມີເນາະ ເປັນລັກສະນະນັ້ນເນາະ. ແມ່ນ ປຸຍເຮົາຄືປຸຍໂຄງການເນາະ ເອີ້ນວ່າເປັນປຸຍເກົ້າກະເສດນາໂນ ເປັນໂຄງການສືບສານສາດພະລາຊາ. ເພິ່ນເຮັດມາເພື່ອຫຍັງ? ປຸຍເລກເກົ້າໂຕນີ້ ເຮັດມາເພື່ອແກ້ໄຂບັນຫາກັບປະຊາຊົນບ້ານເຂົາ ຄືເປັນປຸຍປະເທດໄທ ເປັນໂຄງການກະເສດດິນດີ ອິນຊີ 100 ເປີເຊັນ. ປຸຍຂອງເຮົາເປັນປຸຍອິນຊີເຄມີ ແຕ່ມີເຄມີພຽງແຕ່ 5 ເປີເຊັນ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງມີແຕ່ 5 ເປີເຊັນ ຄືບໍ່ມີຫຼາຍ ຄືບໍ່ໃສ່ຫຼາຍປານນັ້ນ? ຄ້າຍໆຄືເຮົາເຄີຍກິນເຫຼົ້າບອງຢາບໍ່? ເປັນຫຍັງຈຶ່ງໃສ່ເຫຼົ້າບອງຢາ ໃສ່ນ້ຳບໍ່ໄດ້ບໍ່ວ່າຊັ້ນ? ເພາະວ່າໂຕເຫຼົ້າຫັ້ນ ມັນຈະເປັນໂຕດຶງຢາອອກມາ ແລະ ກິນໃຫ້ໄວເຫັນຜົນ. ແລ້ວເປັນຫຍັງຈຶ່ງໃສ່ເຄມີ 5 ເປີເຊັນ ຄືບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ? ໃສ່ຫຼາຍດິນຈະເສຍ ໃສ່ເພື່ອໃຫ້ພືດມັນໄດ້ກິນປຸຍໄວທີ່ສຸດ. ເພາະສະນັ້ນເຮົາເປັນອິນຊີເຄມີເນາະ ເພື່ອແກ້ບັນຫາໃຫ້ກັບປະຊາຊົນບ້ານເຂົາ. ເພາະຫຍັງ? ປະເທດໄທນີ້ໃຊ້ປຸຍກ່ອນເຮົາແມ່ນບໍ່? ໃຊ້ແລ້ວເນາະ ອອກມາກາຫົວກາໄຖເຂົາກໍໃຊ້ກ່ອນເດ້ ກາມົງກຸດເຂົາກໍໃຊ້ກ່ອນ. ເຂົາໃຊ້ຈົນດິນເສຍເບິດແລ້ວ ຈົນທາດເຄມີນີ້ຂ້າອິນຊີວັດຖຸໃນດິນ ຫວ່ານຫຍັງໄປກໍບໍ່ເກີດ ເປັນດິນຕາຍເລີຍ ແມ່ນເປັນດິນຕາຍເລີຍ. ແຕ່ວ່າບ້ານເຮົາຍັງງາມຢູ່ແມ່ນບໍ່? ເພາະສະນັ້ນ ຖ້າບ້ານເຮົາຍັງງາມຈັ່ງຊັ້ນນີ້ ໃສ່ປຸຍເຮົາຖືວ່າດິນກໍດີ ເນາະ ພືດກໍງາມເລີຍ. ແມ່ນເນາະ ຂະໜາດປະເທດໄທນີ້ ຫວ່ານຫຍັງບໍ່ຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຂົາໃສ່ໄປປຶບ ດິນມັນຈະດີຂຶ້ນ. ເອີ້ນວ່າເປັນປຸຍໂຄງການຂອງພະລາຊາກໍແມ່ນເນາະ. ເປົ້າໝາຍປຸຍເຮົາຄືຫຍັງ? ໜຶ່ງນີ້ຫຼຸດຕົ້ນທຶນ ຫຼຸດຈັ່ງໃດສົ່ງທ້າຍເນາະ. ສອງນີ້ເພີ່ມຜົນຜະລິດ. ສາມນີ້ເພີ່ມກຳໄລ. ຕົວທີສີ່ນີ້ ທາງໜ່ວຍງານພາກລັດເຮົາກໍຊຸກຍູ້ ກໍຄືຄືນທຳມະຊາດສູ່ແຜ່ນດິນ. ເມື່ອໃສ່ໄປແລ້ວ ດິນມັນຈະບໍ່ເສຍ. ໂອ້ຍ ເພາະກະໃສ່ເຄມີດິນຄືບໍ່ເສຍ ບໍ່ໃສ່ດິນມັນບໍ່ເສຍດອກ ແຕ່ວ່າທາດອາຫານມັນເສຍໄປ. ເວລາປູກເຂົ້າມັນກໍບໍ່ງາມ ມັນກໍບໍ່ແຕກກໍ. ສາເຫດທີ່ມັນເກີດມັນເປັນລັກສະນະນັ້ນເນາະ. ໂອ້ຍ ກະແນວໄປເລີຍ ກະສອບໜຶ່ງ 50 ກິໂລ ເອີ 50 ກິໂລ ກະສອບໜຶ່ງ ດິນກໍຄື ເອົາ 50 ກິໂລ. ເອົາມາເບິ່ງມື້ນີ້ ປັດໄຈຫຼັກເລີຍເນາະ ທີ່ເຮົາຊື້ປຸຍທີ່ຜ່ານມາ ເຮົາຊື້ ຖ້າຢູ່ໃນຂ້າງກະສອບມີຕົວເລກຂີດເນາະ ເອີ້ນວ່າປຸຍເຄມີເນາະ. ບັດນີ້ ພືດມັນຕ້ອງການທາດອາຫານທັງເບິດຢູ່ 17 ທາດອາຫານ ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ປຸຍ ທຸກປຸຍທີ່ອອກມາ ມັນຈະມີພຽງແຕ່ທາດຫຼັກ N P K ຖ້າບໍ່ມີຕົວນີ້ຜະລິດບໍ່ໄດ້ ເຂົາກໍບໍ່ອະນຸຍາດໃຫ້ຜະລິດອີກ. ຂີ້ງົວຂີ້ເປັດຂີ້ໄກ່ຍັງມີແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າຊິເອົາຂີ້ຫີນໄປອັດຂາຍ ເຂົາກໍໄໝເຈົ້າເດ້. ເພາະຈະຕ້ອງມີທາດອາຫານຫຼັກທີ່ພືດມັນຂາດບໍ່ໄດ້. ແບບຄົນເນາະ ອາຫານຫຼັກຄົນຄືຫຍັງ? ເຂົ້າ ແນວກິນ ແລ້ວກໍນ້ຳເດ້ເນາະ. ກິນສາມຢ່າງນີ້ເຂົ້າໄປບໍ່ງາມກໍຢ່າມັນ ຂໍແຕ່ມີຊີວິດລອດແມ່ນບໍ່? ພືດຄືກັນແລ້ວບັດນີ້ ມັນກິນສາມໂຕເຮັດໃຫ້ມັນມີຊີວິດລອດຊື່ໆໄດ້ນະ. ແຕ່ຖ້າວ່າມັນຊິງາມ ໃຫ້ໝາກອອກມາ ກໍອອກມາງາມ ມັນຕ້ອງກິນຄົບ 17 ທາດອາຫານ ຄືທາດຮອງ ແລະ ທາດເສີມ. ບັດນີ້ພືດມັນໄດ້ຈາກອາກາດນີ້ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຊື້ອີ່ພໍ່. ພວກຄາບອນ ໄຮໂດຣເຈນ ອອກຊີເຈນ ມັນໄດ້ຈາກອາກາດຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ຕ້ອງຊື້. ບັດນີ້ຕົວເຮົາຊື້ໃຫ້ມັນກິນຄື N P K ແຕ່ຊຸມນີ້ເຮົາບໍ່ເຄີຍຊື້ໃຫ້ມັນກິນ ຈັກຊິໄປຊື້ຢູ່ໃສບັດນີ້? ອອກຊີເຈນມັນມີເອງໝົດເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ມີເອງເບິດເລີຍ ຄາບອນ ໄຮໂດຣເຈນ ອອກຊີເຈນ ຈາກອາກາດເລີຍ ແບບເຮົານີ້ແຫຼະ ຫາຍໃຈໄດ້ຈາກອາກາດເນາະ ໄດ້ຟຣີ. ຄວາມອົບອຸ່ນກໍໄດ້ຈາກອາກາດເນາະ ໄດ້ຟຣີ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເດ້. ແມ່ນ ບັດຕົວເຮົາຊື້ຄືຫຍັງມື້ນີ້? ເຂົ້າ ແນວກິນ ແລ້ວກໍນ້ຳເດ້. ນ້ຳຄູ່ມື້ນີ້ຊື້ໄດ້ອີ່ພໍ່? ບໍ່ຊື້ ບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ ຕົວນີ້ເນາະ. ເກີດວ່າຄົນບັດນີ້ຊິງາມເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້? ຖ້າເປັນຜູ້ສາວ ຕ້ອງຊື້ອາຫານເສີມມາກິນແມ່ນບໍ່? ຕ້ອງຊື້ອາຫານເສີມມາກິນ ເດ ມັນຈັ່ງຊິງາມ. ບັດນີ້ຄົນຖືພາຊິເກີດລູກ ຕ້ອງກິນອາຫານເສີມນຳກັນໃດ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ເລີຍ. ເພາະສະນັ້ນ ປຸຍເກົ້າກະເສດນາໂນລວມທັງເບິດ ຖ້າຊື້ເກົ້າກະເສດນາໂນ ພືດຈະໄດ້ກິນຢູ່ 17 ທາດອາຫານຄົບຖ້ວນເບິດເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນຫຼັກໆຂອງປຸຍເຮົາ ແມ່ນແບບນີ້ ແມ່ນ. ບັດນີ້ບໍລິສັດເຮົານີ້ຈຳໜ່າຍຢູ່ສີ່ປະເທດເນາະ ຫຼັກໆກໍແມ່ນປະເທດໄທ ລາວ ແຕ່ວ່າກຳປູເຈຍນີ້ປິດໄປແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ເບິ່ງຂ່າວເນາະ. ບໍ່ປິດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຂົາບໍ່ນຳເຂົ້າເນາະ ເຂົາກໍຢາກຂາຍເຕັມທີ່ເດ້ບໍລິສັດ ແຕ່ວ່າເຂົາປິດດ່ານນີ້ ກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້ຂາຍ. ມຽນມານີ້ກໍຂາຍຢູ່ຈຳນວນທີ່ບໍ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າບ້ານເຂົາເກີດສົງຄາມການເມືອງຕ່າງໆ ກໍເລີຍວ່າຂາຍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍເລີຍ. ແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນທາງປະເທດໄທກໍມີໃບອະນຸຍາດຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເບິດເລີຍ. ສິນຄ້າມີຫຼາຍໂຕ, ບໍ່ມີແຕ່ປຸຍເດ້, ມີກາເຟ, ມີຕ່າງໆ, ມີຫຼາຍແຮງເນາະ, ຫຼາຍກວ່າລາຍການນະ. ຂອງເຮົາເປັນໂຄງການກະເສດດິນດີເລີຍ, ກໍຄືໂຄງການພັດທະນາກະເສດ. ຄວາມໝາຍ ປຸຍເຮົານີ້ຈະພັດທະນາແຕ່ລະປີ, ແຕ່ລະປີ ໃຫ້ທັນກັບພະຍາດຂອງພືດຄືກັນ. ເພາະສະນັ້ນ ຈະບໍ່ໄດ້ຢຸດຢັ້ງວ່າ ເອົາສູດນີ້ມາ ຈົບ ບໍ່ຈົບເລີຍ. ເພາະແຕ່ລະປີເຂົາວິໄຈວ່າພືດນີ້ ແລ້ວພະຍາດມັນເກີດຂຶ້ນຍ້ອນຫຍັງ, ເຂົາກໍປັບປຸງປຸຍແຕ່ລະສູດ ແຕ່ລະສູດ ໃຫ້ມັນທັນກັບພະຍາດ, ໃສ່ປຶບ ມັນຊິແກ້ໄຂບັນຫາກັບປະຊາຊົນໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນກ່ຽວກັບເລື່ອງປຸຍ ເປັນໂຄງການເລີຍ. ອັນນີ້ສຳນັກງານຢູ່ທີ່ໄທ, ກຳປູເຈຍ, ພະມ້າຕ່າງໆເນາະ. ທາງລາວເຮົາກໍຄືຜູ້ນີ້ນະ, ທາງປະທານເພິ່ນມາເອງມື້ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນປະທານ ອາຍຸຍັງນ້ອຍຢູ່ 40 ປີຕົ້ນໆ, ເບິ່ງລາວກໍຄື 20 ກວ່າປີເນາະ. ທາງປະທານເຮົາກໍມີໃບອະນຸຍາດຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເບິດເລີຍ, ລົງເຄື່ອນໄຫວໂຄສະນາຕ່າງໆ ເຮົາກໍມີອົງການຈັດຕັ້ງຄືກັນເລີຍເນາະ. ສ່ວນຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຄືໄດ້ຮັບການແຕ່ງຕັ້ງລົງໂຄສະນາເຜີຍແຜ່ທຸກບ້ານທຸກເມືອງເລີຍ. ຈຳປາສັກກໍລົງໄປແລ້ວເດ້. ນີ້ເຮົາລົງໄປທັງໂນນຈັນ ທັງຈັນສະຫວ່າງຕ່າງໆ ເຮົາກໍລົງໄປ, ທັງເຂດນາເຂດສວນ ມັນລົງໄປຫຼາຍເລີຍ. ເມືອງເລົ່າງາມຈັ່ງຊີ້ ກໍຖືວ່າໄດ້ຍື່ນເອກະສານເບິດເລີຍ. ແລ້ວບໍລິສັດເຮົາຍັງມີໂອກາດຕ່າງໆອີກ, ສຳລັບແບບວ່າ ຂ້ອຍມີລູກມີຫຼານ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນໄປເຮັດຢູ່ໄທດອກ, ໃຫ້ມາເຮັດວຽກນຳບໍລິສັດໄດ້ບໍ່? ໄດ້. ເຮົາກໍໄປສຶກສາເບິ່ງ, ເຂົາຊິພາຮຽນເຮັດການຕະຫຼາດ ແລະ ທີ່ສຳຄັນ ເຂົາກໍມີເງິນເດືອນ ເງິນເປີເຊັນໃຫ້ນຳ ສຳລັບຄົນທີ່ເຮັດການຕະຫຼາດ. ແຕ່ສຳລັບພໍ່ໆແມ່ໆຊື້ແລ້ວ ບໍ່ຢາກເສຍຜົນປະໂຫຍດ, ບາດນີ້ເຂົ້າສະມາຄົມຊື້ປຶບ ເຂົາມີປຶ້ມສະສົມໃຫ້ແຕ່ລະປີ ແຕ່ລະປີ ດີກວ່າໄປຊື້ກຸກຫົວງົວກັນໄຖ. ຊື້ຢູ່ນີ້ສະສົມໄວ້ ປີໜ້າໄປແລກໄດ້ 2-3 ແສນກໍເອົາ, ແມ່ນບໍ່ພໍ່? ໃຄກໍເສຍປະໂຫຍດຕ່າງໆນີ້. ຢາກກິນກາເຟກໍປວດຕາປວດໂຕ ຊື້ປຶບ ເຂົາກໍມີການສະສົມໃຫ້ເລີຍ, ມັນບໍ່ໄດ້ເສຍປະໂຫຍດຫຍັງເລີຍເນາະ. ແລະ ທີ່ສຳຄັນ ບໍລິສັດຍັງມີການທ່ອງທ່ຽວນຳເດ້. ໃຜແດ່ຢາກໄປທ່ຽວຟຣີແດ່ ໄປເຮັດບຸນເຮັດຢູ່ທີ່ປະເທດໄທນີ້ ມື້ຂຶ້ນເບິ່ງຊິພາໄປ. ເປີດໄປຟຣີ ບໍ່ຢາກໄປບໍ່ນີ້? ເນາະ ເພິ່ນຊິພາໄປ ແລະ ມີການທ່ອງທ່ຽວຟຣີນຳເດ້. ພາກັນໄປເຮັດບຸນເນາະ, ບໍລິສັດເຮົາເຮັດຫຼາຍຢ່າງເດ້. ພາກັນນຳໄປຈັ່ງຊີ້. ປຸຍທຸກກະສອບທີ່ເຂົ້າມາ ມັນກວດສອບໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ, ມີອອກລາຍການຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວຕ່າງໆ. ເຮົາກໍອອກລາຍການໄປເລີຍ, ທາງຝັ່ງລາວຕ່າງໆ ອອກລາຍການບໍລິສັດໄປເລີຍ. ທາງບໍລິສັດກໍລົງໄປເອົາຂ່າວຕ່າງໆ ກ່ຽວກັບ ແລະ ທີ່ສຳຄັນ ເຮົາຍັງມີຄະນະວົງດົນຕີເພັດເມືອງລາວບັນເທີງສິນອີກເດີ. ຢູ່ນີ້ຢາກມ່ວນກໍໄດ້ມ່ວນເດ້, ໃຜມັກຮ້ອງເພງກໍໄປຮ້ອງເພງໄດ້ເດ້. ນີ້ເຮົາມີກັນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນມື້ອື່ນນີ້ ເຂົາລົງແພກັນຈັ່ງຊີ້ນະ, ຕ້ອນຮັບສະມາຊິກສະມາຄົມນີ້ ເຂົາກໍລ້ຽງຕ້ອນຮັບເຮົາ, ກໍໄປມ່ວນໄປຊື່ນນຳເພິ່ນເນາະ, ເຂົາພາລົງແພກັນ ສະໜຸກສະໜານ. ສຳນັກງານຕັ້ງຢູ່ບ້ານແກ້ວສຳພັນ ນະຄອນປາກເຊ, ຂ້າງຫ້າງເຟຣນຊິບມໍ. ອີ່ພໍ່ເຄີຍໄປເນາະ? ອີ່ແມ່ໃນເບື້ອງຫຼັງເຄີຍໄປບໍ່ ເຟຣນຊິບມໍ? ພຸ້ນແລ້ວກໍຊິເຄີຍໄປ. ຖ້າໄປກໍໄປແວ່ຖາມຫາເດີ. ຄະນະບໍລິສັດເຮົາລົງມາ ແມ່ນຊື່ສັນຕິ ຊິໄປກັບພໍ່ໃຫຍ່ສຸດທ້າຍກໍໄດ້ເນາະ, ເພິ່ນພາໄປເນາະ. ມີຄົນຫຼາຍເດ້, ເພາະມີຄົນຫຼາຍແຮງເນາະ, ຈັດປະຊຸມແຕ່ລະຖ້ຽວ ຖືວ່າຄົນເຕັມເດ້, ຫຼາຍ. ສ່ວນຫຼາຍກໍແມ່ນຊາວສວນຊາວນາຄືກັນນັ້ນແຫຼະ. ຂ້ານ້ອຍເອງກໍລູກຊາວໄຮ່ຊາວນາຄືກັນ. ໄປເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທເດ້ ເມື່ອກ່ອນນະ ກໍເມື່ອຍ ບໍ່ຢາກເຮັດ ກໍເລີຍມາເຮັດວຽກຢູ່ລາວເຮົາ ມາເປັນວິຊາການ ກໍໄດ້ເງິນເດືອນ ເງິນເປີເຊັນຫຍັງໄປ ກໍບວກລົບຄູນຫານແລ້ວ ກໍດີກວ່າຢູ່ປະເທດໄທ. ມັນກໍຢູ່ສະບາຍເນາະ, ມີຄົນຫຼາຍເລີຍ, ມີການທ່ອງທ່ຽວຕ່າງໆ ຈັ່ງຊີ້ ເຂົາພາກັນໄປເນາະ. ເປັນເລື່ອງລາວຂອງບໍລິສັດ ໄປເຮັດບຸນຕ່າງໆ ຊື້ປຸຍໃຊ້ ແນະນຳຄົນໃຊ້ຕ່າງໆ ຈັ່ງຊີ້ນະ, ກາເຟກິນດີ ບອກຕໍ່ຕ່າງໆ ກໍມີພາໄປ ໄປຄຳຊະໂນດ ໄປຂໍເລກຕົວະເນາະ. ເລກຫົກໂຕເດ້. ແຕ່ວ່າບໍ່ຖືກດອກ ຂ້າພະເຈົ້າກໍດີ ຖືກທີ່ແມ່ ຊື້ນຳໃດກໍດີເນາະ ໄປທ່ຽວ. ໂອ້ ຫຼາຍບ່ອນແຮງ ເຮົາຈັດທ່ອງທ່ຽວທຸກ 3 ເດືອນ 6 ເດືອນ ນີ້ແມ່ນເລື່ອງລາວຂອງບໍລິສັດເນາະ ທີ່ເຮົາພາກັນໄປ. ຖ້າເຮົາຊື້ໂປຣໄປທ່ຽວຕ່າງໆ ມັນກໍແພງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍລິສັດເຮົາພາໄປຟຣີ. ເດືອນ 5 ເນາະ ເຮົາຈະພາໄປທ່ຽວເຮັດບຸນເນາະ ໄຫວ້ສິ່ງສັກສິດ ເປັນພະຍານາກບໍ ສະຖານທີ່ທີ່ແບບວ່າ ດັງໆ ປະເທດໄທເຮົາກໍພາໄປເບິດ ໄປຫຼາຍແຫ່ງເດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິບໍ່ໄປຊ່ວງເຂົາຍິງກັນເດ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄປເດ້. ເຮົາກໍສະຫຼາດ ເຮົາຢ້ານຄືກັນເນາະ, ໄປຊ່ວງເຂົາສະຫງົບແລ້ວເນາະ ກໍພາກັນໄປແບບນີ້ ຖືວ່າຫຼາຍ. ອັນນີ້ເປັນເລື່ອງລາວບໍລິສັດກ່ອນເນາະ, ບໍ່ທັນຮອດເລື່ອງປຸຍເດ້ນີ້. ດຽວຊິບອກ ຂ້ອຍຄືບໍ່ເວົ້າປຸຍຈັກເທື່ອ ໃຫ້ຮູ້ທີ່ໄປທີ່ມາຂອງບໍລິສັດກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເລື່ອງລາວດີໆຂອງບໍລິສັດເຮົາ ແລະ ທີ່ສຳຄັນໄປທ່ຽວງວດທີ່ແລ້ວໄປພັດທະຍາມາເນາະ, ເຮົາໄປນຳກັນປະມານສາມລົດບັສ 100 ກວ່າຄົນເດ້ ເກືອບ 150 ທ່ານນະ ໄປນຳກັນພຸ້ນນະ. ມີການສະແດງໂຊຕ່າງໆ ມັນຟຣີໝົດເລີຍ ຂ້າມດ່ານໄປ ເຮົາພາໄປຟຣີເບິດ. ອັນນີ້ເປັນເລື່ອງລາວດີໆຂອງບໍລິສັດເຮົາ ທີ່ແບບວ່າຄືນກຳໄລໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເນາະ, ນອກຈາກໄປທ່ຽວແລ້ວ ຊື້ປຸຍໄດ້ໃຊ້ດີແລ້ວ ເຮົາຍັງມີສະມາຄົມໃນການຄຸ້ມຄອງຊ່ວຍເຫຼືອ. ເປັນເລື່ອງລາວຂອງບໍລິສັດເຮົາ ພາໄປທ່ຽວກິນຟຣີໝົດ ໄປພັດທະຍາພຸ້ນຕົວະ. ເນາະ ໄປເບິ່ງຝຣັ່ງເດ້ ນອນອຸກອາລາກຢູ່ພຸ້ນ ແມ່ນບໍ່? ໄປເຮັດບຸນຕ່າງໆ ເດືອນ 3 ເຮົາຈະໄປເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນໄປລ່ອງເຮືອແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາເນາະ ສຳລັບຄົນໃດທີ່ມີໂປຣໂມຊັນໃນການຈະພາໄປທ່ຽວຕ່າງ ໆ ໄປທ່ຽວບໍ່? ເປັນເລື່ອງລາວຂອງບໍລິສັດເຮົາ ເອົາໃຫ້ເບິ່ງພໍຈູງໃຈກ່ຽວກັບເລື່ອງທ່ອງທ່ຽວເນາະ. ຖ້າຢາກໄປອີ່ຫຼີກໍປຶກສາເນາະ ຄົນທີ່ແນະນຳເຮົາຕ່າງໆ ແລະ ມີສະມາຄົມອີກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ. ແລະ ມື້ນີ້ສົ່ງທ້າຍໃຫ້ຮູ້ກັບສະມາຄົມເລີຍເນາະ ເປັນລູກຄ້າຊື້ປຸຍຕ່າງໆ ແລ້ວມີຄຸ້ມຄອງຫຍັງ? ໜຶ່ງນີ້ ສູນເສຍໄປໃນປຶ້ມສຳມະໂນຄົວດຽວກັນ ໝາຍເຖິງວ່າຄອບຄົວເຮົາມີ 10 ຄົນກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ. ເມື່ອເປັນລູກຄ້າຊື້ໃຊ້ຊື້ກິນຕ່າງໆ ເຂົາມີສະແຕັມ ສະສົມໄວ້ໃຫ້ເກັບແຕ້ມຕ່າງໆນີ້ ມີການຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ສູນເສຍໃນຄອບຄົວດຽວກັນ. ສອງນີ້ ແຕ່ງງານ ມີລູກຫຼານແຕ່ງງານຕ່າງໆ ທາງສະມາຄົມບໍລິສັດກໍມີການຊ່ວຍເຫຼືອ. ສາມນີ້ ຄອດບຸດ ຄືຖືວ່າເກີດລູກເນາະ. ເກີດລູກຕ່າງໆ ກໍມີການແຈກຊອງຊ່ວຍເຫຼືອ. ສ່ວນເງື່ອນໄຂຈັ່ງໃດຊ່ວງທ້າຍ ຟັງທາງປະທານເພິ່ນເລົ່າສູ່ຟັງເນາະ. ອັນນີ້ເປັນກ່ຽວກັບສະມາຄົມຕ່າງໆ ເປັນເລື່ອງລາວຂອງບໍລິສັດເຮົາ. ເອົາມາເບິ່ງເລື່ອງປຸຍມື້ນີ້ ປຸຍເຮົານີ້ເກີດຂຶ້ນຍ້ອນທາງປະທານເຮົາຮ່ວມມືກັບປະເທດໄທເນາະ ກໍຄືໄປສຶກສາທາງໂຮງງານຕ່າງໆ ບໍ່ວ່າຊິເປັນປຸຍອິນຊີບໍ່ ເປັນປຸຍເຄມີຕ່າງ ໆ ເຮົາຊິເຂົ້າໃຈເລື່ອງປຸຍກັນວ່າ ປຸຍນີ້ທີ່ເຮົາຊື້ປັດຈຸບັນເຮົາໃຊ້ເປັນຫຍັງ ແລະ ເວລາເພຍມັນລົງນາ ມັນລົງຍ້ອນຫຍັງເນາະ ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໃຈ ເປັນບົດຮຽນນຳກັນເນາະ. ມາເບິ່ງກ່ຽວກັບເລື່ອງປຸຍ ປຸຍມັນມີຫຼາຍເດ້ ໂຮງງານຕ່າງໆ ເຮົາໄປບໍ່ໄດ້ປຸຍນີ້ ຫຼາຍແຮງ.